Saaqat qaada, Qafar qaada. Hay adan abna, abna, adan abna, gad abna. Tan barnaamij abna, sinam, sinam warsan. Barnaamij, RaDO Rehabilitation and Development Organization deqsita. ድርጅቱ, Zemen deqsita. የአፋር ክልል ጽሕፈት ቤት ተወካይ አቶ ዘመን እዚህ ከመሃላችን ይገኛል። መክፈቻውን ንግግር ያደርግልናል። ከዛ በመቀጠል ወደ ራሳችን ፕሮግራም እንሄዳለን። እንደምን አደራችሁ፣ እንደምን አረፈዳችሁ። እኔ እንግዲህ ያው ዘመን እባላለሁ። ከራዶ Rehabilitation Development Organization ከሰመራ ሰብ ኦፊስ ነው የመጣሁት ከሌሎቹ ቲሞቹ ጋር በመሆን። ስለዚህ በድጋሚ እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ። እንግዲህ አጠር ያለ ፕሮግራም ይኖረናል። በመሐመድ በኩል እንደተገለጸላችሁ የወረዳ ኃላፊዎች እነዚህ በመሃላችን ይገኛሉ። የተከበሩ የተላላክ ወረዳ አስተዳደር አቶ ሐመዱ እዚህ መሃላችን አሉ። የትምህርት ቢሮ ኃላፊ፣ የሴቶች ጉዳይ ኃላፊ፣ ሌሎችም አመራሮች እዚህ ይህን ጥሪያችን አክብራችሁ ጊዜያችሁን መስዋዕት አድርጋችሁ ስለመጣችሁ በእኔና በድርጅት ስም በድጋሚ እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ። የዚህ የተላላክ ወረዳ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤት አስተማሪዎች፣ ተማሪዎች፣ ርዕሰ መምህራን፣ የዚህ ማህበረሰብ ነዋሪዎች ይህን መልእክት ተቀብላችሁ፣ እንዲሁም የአንደኛ ደረጃ ኤሌመንታሪ ትምህርት ቤት ተማሪዎችም እየመጡ ነው። በድጋሚ አክብሮቴን እገልጻለሁ። ከዚህ በመቀጠል እንግዲህ ራዶ፣ ትንሽ ስለ ራዶ አንዳንድ ነገሮችን እነግራችሁና ብዙም ጊዜ አልወስድም፣ ወደ ፕሮግራማችን እንገባለን። ራዶ እንግዲህ ሙሉ ቃሉ Rehabilitation and Development Organization ይባላል። የልማትና፣ ምንድን ነው፣ የእድገት ኦርጋናይዜሽን እንደማለት ነው አማርኛው ሲተረጎም። እንግዲህ ኢትዮጵያ ውስጥ ወደ አራት ክልሎች አካባቢ ይሰራል። አፋር አንዱ ነው፣ ትግራይ፣ ጋምቤላ እና አማራ ክልል። በጤናው ዘርፍ፣ በግብርናው ዘርፍና በጸረ ታንክ ማምከን ወይ ደግሞ አንቲማይን የሚባል ስራ ላይ እየሰራ ይገኛል። አፋር ላይ እንግዲህ ከኢትዮ ኤርትራ ጦርነት ከ90ዎቹ በተካሄደው የኤርትራ ኢትዮጵያ ጦርነት መካከል እዛ ጋር ተያይዞ በቅሬታ የጦር መሳሪያዎችን በማምከን ከተባበሩት መንግስታት አንቲማይን ኦርጋናይዜሽን ጋር በመተባበር አፋር ክልል ውስጥ ከኢትዮ ኤርትራ ጦርነት ከ91፣ ከ1991 ጀምሮ እዚህ እየሰራ ይገኛል ክልሉ ላይ። አሁን ደግሞ ያው እንግዲህ በሰሜን የሀገራችን ክፍል በነበረው ግጭት አፋር ክልል አንዱ የጦርነት ተጎጂ ነበረ። ከዛ ጋር ተያይዞ እንግዲህ ተዋጊ ኃይሎች ትተውት በሄዱት የጦር መሳሪያ ቅሬታ ምክንያት ብዙ ማህበረሰባችን እየተጎዳ ነው። ዳታ ተሰብስቦ በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የጸረ ፈንጅ ተቋማትና በመከላከያ አማካኝነት ዳታው ተሰብስቦ ተላላክ ወረዳ አንዱ ነው። እነዚህ ቅሬታ አካሎች ወይ ደግሞ ተቀጣጣይ የጦር መሳሪያዎች ተዋጊ ኃይሎች ትተዋቸው ከሄዱባቸው ወረዳዎች ውስጥ አንዱ ተላላክ ወረዳ ነው። ስለዚህ ህፃናት በዚህ እየተጎዱ እንደሆነ ነው መረጃው የሚያሳየው። ያን ኢንተርቬንሽን ለመስራት ነው እንግዲህ ራዶ፣ ክልሉ ላይ 10 ወረዳ እንሰራለን፣ ተላላክ አንዱ ነው ማለት ነው። እዋ፣ አውራ አለ እዚህ ዞን 4፣ ዞን 2 ደግሞ ሶስት ወረዳዎች አሉ፣ መጋሌ፣ በረሃሌ፣ ኩነባ። ስለዚህ እነዚህ ጨምሮ በአጠቃላይ 10 ወረዳዎች ላይ ክልሉ ላይ ይሰራል። በዋናነት እንግዲህ የሚሰራው ቅድም እንዳልኳችሁ እዚህ ከጦርነት በኋላ በአንድም በሌላ መንገድ እነዚህ ተዋጊ ኃይሎች ትተዋቸው የሚሄዱ ተቀጣጣይ ጸረ ፈንጅ የሚባሉ፣ explosive ordnance ይባላል በእንግሊዝኛው። እነሱ በየገጠሩ በየጫካው ይገኛሉ። ሜይቢ ተላላክ እንኳን እስካሁን የደረሰን ሪፖርት ባይኖርም በዚህ እዋ፣ መጋሌና እዚህ፣ ምንድን ነው፣ ወደ ቡልቃ አካባቢ ብዙ ህፃናት በዚህ ተጎድተው ሪፖርት ተደርጓል። የሰው ህይወትም እየጠፋ ነው ያለው በዚህ ጉዳይ እና ሶ ይህ ፕሮግራም ዓላማው አዌርነስ መስጠት ነው። ህፃናቶች እና እናቶች፣ ሌሎች ማህበረሰብ በማወቅም ባለማወቅም በዚህ ተቀጣጣይ ፈንጂ፣ ትቶ በተሄደ ፈንጂ እየተጎዱ ስለሆነ የግንዛቤ እውቀት ማስጨበጥ ነው። ሜይቢ እንግዲህ የወረዳ አመራሮችን ከዚህ በፊት ተገናኝተን አንዳንድ ሾርት ትሬኒንጎችን ብሪፍ አድርገን ነበረ። እዚህ ራዶ ስታፎች አሉት፣ እዚህ በየትምህርት ቤቱና በየኮሚኒቲ እየዞረ ይህን አዌርነስ ይሰራሉ ከአስተማሪዎች ጋር በሁለት ትምህርት ቤት፣ በአምስት ትምህርት ቤት ገጠር ላይ። ሶ አንደኛው ስራው የአዌርነስ ክሬሽን ወይ ደግሞ የግንዛቤ ማስጨበጥ ስራ ነው። ሌላኛው እንግዲህ በዚህ ተቀጣጣይ ፈንጅ ምክንያት የተጎዱ ህፃናቶች ካሉ የህክምና ተደራሽ እንዲኖራቸው ማድረግ ነው የራዶ አንዱ ስራው እዚህ። ሌላው ሪሃብሊቴሽን ነው። ለምሳሌ ሪሃብሊቴሽን ማለት ተጎድቶ አካሉ የጎደለ፣ ለምሳሌ እግሩ፣ እጁ የተቆረጠ ሰው ካለ ዊልቸር የመስጠት፣ ስትሬቸር የሚገፋው የመስጠት ስራ አንድ ሁለተኛው ስራ ነው። ሶስት መልሶ ማቋቋም ነው። በእነዚህ በኤክስፕሎሲቭ ኦርዲናንሱ የተጎዱ እህቶቻችን ወንድሞቻችን ካሉ እንዴት እነሱ ማቋቋም ይቻላል በሚለው ዳታው እንግዲህ የዚህ የERW ወይ ደግሞ explosive remnants after war የሚባለው ኮሚቴ እዚህ የምታዩዋቸው እነሱ ቬሪፋይ ያደረጉት ዳታ ካለ እነዛን ሰዎች መልሶ ማቋቋም ስራ ይሰራል ማለት ነው። እንግዲህ አንዱ የእነዚህ የወረዳ አመራሮቻችን፣ አመራሮች አንዱ ሳፖርት የሚያደርጉ ይህ ነው። የመጣውን ዳታ እከሌ በዚህ ጉዳይ ተጎድቷል፣ ስለዚህ ሳፖርት ይደረግ ብለው የሚሰጡን አካላቶች ናቸው። ሶ እነዚህ ስራዎች ይሰራል ማለት ነው ራዶ። አሁን ዛሬ የመጣነው እንግዲህ ግንዛቤ ከማስጨበጡ ጋር ተያይዞ እንዳልኳችሁ ቅድም የእኛ ባለሙያዎች በየትምህርት ቤቱ እየዞሩ ያስተምራሉ። አሁን ደግሞ በሙዚቃ በታጀበና በድራማ መልኩ ለህፃናትና ለተማሪዎቹ፣ ለዚህ ማህበረሰብ፣ ለወረዳው ከኢንዲያ፣ ቅድም እሱ እንዳስተዋወቃችሁ ከአፋር ክልል የፊልምና ፕሮዳክሽን ወይ ደግሞ የድራማና ፊልም ፕሮዳክሽን አሶሲዬሽን ማህበር በመጡ ሙሉ ብራንች ጋር በጋራ በመሆን የተዘጋጀ ፕሮግራም ነው። የሙዚቃ ፕሮግራም አለው፣ የድራማ ፕሮግራም አለው፣ የግጥም ፕሮግራም አለው። ፕሮግራሞቹ በሙሉ እዚህ የምታያቸው ነገሮች ያካተተ ነው። ከዚህ ከጦር መሳሪያ ቅሬታ፣ ከሚፈነዱ ከተቀጣጣይ የጦር መሳሪያ ቅሬታ የሚመጡ ጉዳቶች ጋር ተያይዞ ነው የሚሆነው አዌርነሱ። ከዛ በመቀጠል እንግዲህ የኳስ ጨዋታዎች አሉ። መረብ ኳስና እግር ኳስ ጨዋታዎች ይካሄዳሉ። በዛ ዙሪያ ዋናው ዓላማው ኳስ መጫወት ማጫወት ሳይሆን፣ ይዘን በስፖርት ዙሪያ እነዚህ ነገሮች ታሳቢ እንዲሆኑ እና ሌላ ጊዜ ተቀጣጣይነት እንዲኖራቸው፣ ምክንያቱም የጦር መሳሪያ ቅሬታ አካል ለዘላለም የሚኖር ነው፣ expiry date የለውም። እኛ አባሉ ቢወጣም ከ2 ዓመት፣ ከ3 ዓመት፣ ከ4 ዓመት በኋላም አብረው ስለሚኖሩ እነዚህ explosive ordnance የሚባሉት ወይ ደግሞ ተቀጣጣይ ኮዶቹ፣ የትምህርት ቤት አስተማሪዎች ልጆችን ሲያስተምሩ እነዚህ ነገር ጎን በጎን አዌርነስ እንዲሰጧቸው ለማድረግ ነው ትምህርት ቤት በዋናነት የመረጠው። እንግዲህ የምታያቸው እነዚህ ህፃናቶች ከገጠር ማህበረሰብ የመጡ አሉ፣ እዚህ ከተማው ላይ ያሉ፣ እንስሳት የሚጠብቁ አሉ፣ በየጫካው ፍየል የሚያግዱ አሉ። Salaam qaleykum. Sin saay inkih ayroh wagsiisa kaadu le Qafarak kata radsa mangih axcih immay adda kamniye. Axcih tantay haku saytadasna hon kamala. Awwal dacaysan faxe tanih, akal axcenge mango tan tamah, le kak kaadu kak undan tem tan le akte hulte gexxan. Baaxo addat hanten tekki kinni takke tam takke taysa. Turai ke ele gana inni bu bala ete gana gila bersene, nangko inni beri ke gila. Undane titta mana, baaxo addal anii, kan tekke, woo waqdi ayro le, woo waqdi dacrisaanam. Isi gulub marak dacrisaana, isi dacrisaana, saq yaniik, yaniik, sabiti, baaxo, nammay hatu, barkat yan undane sabiti. Itu awwal tani inni, kaadu sugteh. Woo nabu takke yan. Isi nabsi kataana gidah, isi marak kataana gidah, isi kataana gidah tani. Marak kata tani, tanim tu nakata. Yoo, assalaamu qaleykum. Assalaamu qaleykum. Kau sudah dapat ada, saya cakap. Apa الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله. Ka bani lo. Wagsiisaanam ni adda, sin para. Wagsiisa mari kinni, yoo wagsiisaama. Wagsiisak inni. Awak le sinni le. Bakaq tekkek, tekkek haytek. Namma hayko. Awak ni, awak ko. Anih, wala itta tonna. Wagsiisak tam sana. Wah, hamil ta halwa. Hamil ta halwa. هالو. هالو، السلام عليكم. وعليكم السلام. Mara kinni. Kinni yaa. Sisi ke yaa, mahal sisi ke yaa. Assalaamu qaleykum wa racmatullaahi wa barakaatuh. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Alcamdulillaah. Yambu wa dige maya, yambu wa dige, huna dige maya, wala macaa takkale, cagi iyye, gabah marak, yaa taabinna, hayah, Bakaqta tandu, hayah, ni kabu Bakaqta, ni hayah macaanta, sinam beyta. Wala tanim bombi tekke jamaqat inkih misabata. Carbi inkih misabata. Iyya, iyya. Carbi sugi handari fan mangi, boodo sugi handari fan gaytinta. Wonna hinna madu carbi babo raaqe. Takke, dohor dodai, dori ti hora dodai. Tambarai. Wonna hinna makabu difaaqi. Wala kabu faxxi raaqe, tambaraku, hubba baran fadinta, hinna, hubba baran fadinta. Amma ah tamanna jawaab hay, hak addih. Subcaanallaah, laa cawla walaa quwwata illaa billaah. Anu dia anu bomisal, anu cagi damu addih. Wagsiisaanam tamisan le, inki bakaq tamen ke koo, telefoon kali inta. Wonna hinna mayka. Ka ro wani hinna mai ka ro, ani ha bo tu. Sana Mungkin hanya dua orang yang menjadi apa, mungkin ada cerita. Macnaha, ba isin, ba isin kee, o di mana kee mana, ba wa, ba yang sabar, ba kata sama, awa kee. Kee ena zanto wani jalla an ulu ni sabiti ka hakuna ya, sara ka tu wani sabiti karana hakuna na ha ya ni na. Wani ya ni itu ni kalau ada ya ni na, ya ko ni na, ni sana ni na. Sara ka tu dara almat. Dan bahanana ini adalah perlu. Haruna ba, Haruna ba, sima ba, Haruna ba, Haruna ba, sima ba, Haruna ba. Hari baru, hari pun dapat baru, dua miliar lagi, lagi dapat baru, hari yang dapat hari baru, baru. Untuk semua orang yang lagi, nah. Untuk semua orang yang lagi. Aneh. Bibi Singgi ama Singgi Singgi da. Bibi Singgi Singgi da. Hagar Singgi. Hagar di bawah apa aku di sini? Hagar di bawah apa aku di sini? Ani baik. Talak. Baru hari pulang di rumah pulang ini lagi. Ilmu, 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 ilmu. Ilmu, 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 hai, ilmu, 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 hai, ilmu, ilmu, hai. Aku sayang ni, aku sayang ni, ilmu, ilmu, ilmu. Ilmu, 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 ilmu. Ilmu, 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 ilmu. Babu ba. Ani hai. Babu ba, apa ba? Sini ba, hati ba. Hari beri beri ba, sini beri beri ba. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة Waisa. Bahara tabah ke koro yuli. Bahara tabah ke koro, ope ke bili. Bahara tabah ke koro yuli. Tabah ke sibahu. Daharan sinne le kita tuh kan dahar, mirahinun. Dahar mirahinun. Qaskar mirahinun. Jadi kau mereka awak sisa ini yang ada kartu ini. Aku buat bonyo kau apa? Ini cuma yang beri. Kata nanti. Qaskar yang sudah cuma. Nunggu sama qaskar yang sudah mana? Ibu api. Qaskar apa ini yang sudah mana? Nahara kai. Qaskar mah gumete, elle suka kiri tambaru le rahan. Ini ki. Kena hana di ben na kai, kono ini. Mana lo kan tu suka ini. Ini maka ibu kan tu ko. Ini, ada tu yang ke, kono ini, mana lo kan tu suka ini, ada tu kasih. Ada siapa? Ada tu kono, mana tu suka ini, mana hai sawa hai wariswa. Ini aku ni tahu ada yang kayak cuma yang dari ini waris. Nang ko elle yang dari ka, qaskar elle suka teri tambaru, qaskar elle suka teri tambaru, darba madai, buka estepan yang teri tambaru gitu, mana hawan, yuntel nama jinar, marcala gitu, mana. Marcala. Ini sabiti, elle gitu, ini yang dari kalkalu, yang mulai kati beri ini, umatan yang bawa itu, mana, saya wa, ada tak ada, ada hari saya, ada tak ada, mana. Sini hela doro ita na pini. Sini ita ha milikit yani ini, asa an mulai tidak nggak hai ke, au ni nama. Bila dan kita sun ita ke, maka kita ni tadi ini. Aka kita dari ini kita ita. Maka gue ita dari ini waktu sisa ini yang dengar kasih ini. Oke, ini semua. Iya, nama Zima Antas. Inshaa Allah. Marcaba, wadai. Aikela lale lale matarhana lale bidai kelauha. Aikela lale sitak mautana lale bidai kelauha. Aikela lale la sai malatana lale bidai kelauha. Aikela gaba gaba gul mahaitana lale bidai kelauha. Aikela aranke baro wagari lale bidai kelauha. Aikela lale kelauha wagari lale bidai kelauha. Afiya takara kibo lenda gardika. Inki eda senda garrexya wadba. Cundanum dai hete xata dadla. Kadanum niya kete yenu winka. Susu itu di ilemi sporti. Sport, sport, sport. Susu itu di ilemi sport. Talai bisori arhoma arfada. Nakuki balele ina cundanita. Kahta aba tabe kalmatan gela. Dagarili yangede bede mangi. Uru undi undi. Barisa saboti, arisa saboti. Telebi sori, arhoma arfada. Nakuki balele, lino cundanita. Kahta aba tabe kalmatan gela. Dagarili yangede bede mangi. Uru undi undi. Barisa saboti, barisa saboti. Uru undi undi. Barisa saboti, barisa saboti. Asama afuto yak minin dubuk hina. Sadanu manfakaka ake amangu. Hailai ardi alaili wa arada. Lem ne harita. Foti fota kele tatra mi sporti. Sport, sport, sport. Foti fota kele tatra mi sporti. Dadalai bi sodi, arxuma arfada. Nakuki balele, linam undanita. Kahta aba, tabe, e kalmatan gela. Dagarili yangade, ide mangila. Urru undi, undi, barisa sporti, arisa sporti. Galai bi sodi, arxuma arfada. Nakuki balele, linam undanita. Kahta aba, tabe, kalmatan gela. Dagarili yangade, ide mangila. Urru undi, undi, barisa sporti, arisa sporti. Urru undi, undi, barisa sporti, arisa sporti. Afta bui kalele de yango hoi matbak. Siti wara rairo elmo koyaki. Hula sini tutanut afitwana. Akli afiyata yanu kusi. Foti fota kele tatra mi sporti. Sport, sport, sport. Gada gada dika ilmu afiyat. Dadalai bi sodi, arxuma arfada. Nakuki balele, linam undanita. Kahta aba, tabe, e kalmatan gela. Dagarili yangade, ide mangila. Urru undi, undi, barisa sporti, barisa sporti. Dadalai bi sodi, arxuma arfada. Nakuki balele, linam undanita. Kahta aba, tabe, e kalmatan gela. Dagarili yangade, dede mangila. Urru undi, undi, barisa